သွဉ်ချီ အဝ်ႏချာ လေလေ၊ တမန်နေ ဝင် လွေꩻခွဲ ဝင် မူ ဒျာႏ တဲ့ သင်ဟာ သင်ဟာ နေ၊ သုံးကီ မန်တောဝ်း ထေ ဒျာႏနေ၊ လွေꩻခွဲ ကျီ ချုပ်ခါႏတဟာ၊ သံလေက သွဉ်အဝ်ႏထင် သံ သံမန်တန်နေ သံ လဲဒါႏ ဝါသနာ နေကျဲ သံလေ ကျဲတဲ့ ဝါသနာ ဒဲ။ သံဒဲ မာꩻငဝ်း ဒျာႏနေ။ လွေꩻမာꩻတဝ်း လွေꩻမာꩻတဝ်း ဒျာႏ။ အိုတဲ့ ဒျာႏတဲ့ နဝ်ꩻတော့ ဝါသနာ လွေꩻနေကျဲ လွေꩻ၊ ကနဝ်ꩻ အီဟဲ ထွူအီဟဲ လွေꩻမွေးနဝ်ꩻ တဲ့ ကနဝ်ꩻ အိုင်လွေꩻ ကနေ။ မွေး သွဉ်အိုင်လွေꩻက ဒျာႏနေ။ ချွန်လွေꩻနေတဲ့ ဒျာႏနေ။ ထင်း သွဉ်သက်လနေ ချီဝီတပ် နိင်နေ။ ချီဝီ နိင်ဟာနေ နိင်ကျာဟာနေ။ နိင်ကျာဟာ ခေါဝ် လဗာႏ။ နိင်ကျာဟာ ကျေခီႏကိုနေ ကျေခီႏကို နေ ကျေဒျောဝ် ကျေဒျောဝ် ခီႏကို ဒီဝေင်နေ ကုန်ပွဲ ခွန်ဒါႏကွာင်နေ နာရီ ထာꩻကို ဒျောဝ်။ နဝ်ꩻခူ ခံစားဗာႏနာ ယူဒါန် အီလေမာꩻ စီ ဒျာႏခေါင်တဲ့ သံသွဉ်နေ ဒါႏနေ ဒျာႏနေ၊ ကတောဝ်း မွေးဖာ မန်တောဝ်း လထေ သွဉ်တဲ့ မန်လွေꩻဒါႏနေ မန်မာꩻမန်တာႏ၊ တဲ့ပီနေ ဒီချွန်လွေꩻ ဒျာႏ လကို သွဉ်တဲ့ တတာ တကန်၊ ခံစားဗာႏတဲ့ ခံစားဗာႏဒီ သဲ့ ဒျာႏနာ ဒျာႏခေါင် ခံစားဗာႏဒီ ဒျာႏနေ ခါန်တလေး ဒျာႏခေါင်နေ။ ချွန် တွမ်ႏနဝ်ꩻနာ အမွေး ချွန်ဒီတဲ့ လလိဉ် ငါနေ ဒျာႏနေ၊ သွဉ်ထာန် သွဉ်တန်ꩻတဲ့ သွဉ်အိုင်တက သွဉ်အိုင်တဲ့ ဗုံသဲက် က သွဉ်ကျူ။ ကျူ ချာနေ။ အမွေး ယူက ခေါဝ်ပနေ အာပသာ သဲက်နေ ဒျောဝ်။ သဲက်နေနေ သဲက် တွမ်ႏနဝ်ꩻနာ။ မွေးသဲက် မွုန်းပဲ ဒျာႏနေ။ ကနေ ချွန်နာ ချီဒျာႏ ထွူဘာႏသာႏ ကျဲ သွဉ်တန်ꩻ ငါဒီ ငါနေကိုနေ အထာန် ကျဲ သွဉ်တန်ꩻ ကောင်တောင် မွေးဒါႏ အီထာ ဒျာႏတဲ့ အဝ်ႏ သူဖဲန် အဝ်ႏ ချီပလန်နာ ငတ်တီလန် သုံးကို ဒျာႏတဲ့ ချီသဲက်နေ သွဉ်အိုင်ဒါႏနေ ကျဲဖန်းခဲ နေတဲ့ ကိုလေ က လို့တဲ့ ပနာ မဉ်လေဒါႏ တဖူ မွေးကိုယောဝ် ဖန်းခဲ ပနာ သွဉ်လို့ ဒျာႏနေ သွဉ်ကျဉ် သွဉ်လေတဖူနာ သွဉ်အဝ်ႏ ကျဲနမ်းတဲ့ သွဉ်ကျဲဖန်းခဲနေတဲ့ ဖန်းတဲ့ လို့လဲဉ်းတဲ့။ ဒီချွန်လယာင် ဒျာႏနေ၊ ထာန် သွဉ်တန်ꩻနာ ထာန် ပန့်လောင် ဒျာႏတဲ့။ ကျူတယ်နော် ထွားနေ ကလာကလွေꩻ ပန့်လောင်သွားနော်။ အမွေး လွေꩻလဲဉ်းနော်။ လွေꩻလဲဉ်း အဝ်ႏလဲ ပန့်လောင်ကိုနော်။ အဝ်ႏလဲ ပန့်လောင်ကို ကျဲ သွဉ်ဖန်းဖျားကျဲနေ၊ ကျဲ သွဉ်ကျူနေ သွဉ်ကတူႏခဲအဝ်ႏနေ ဟိုကို ကတူႏတိုင်ဒဲ၊ သွဉ် မွေးကတူႏန ခါန်တလေးဒီး။ ခါန်တလေး။ အွန်ကသွဉ်အိုငါ ခါန်ပျောက်။ သွဉ် န ဖန်းသတန်န ကညါတကမဲလာ။ မွေးကသွဉ် ဝီ ပသလွေꩻ ချွန်ပလောင်တဲမွေး ပန့်လောင်တဲ ကသွဉ်တထံမတဲ ဒုံးတဲ ပသလွေꩻယင်း အောင်သူဘွေး သင်ငါဒမ်။ အောင်သူငါဒမ်။ အောင်သူသလွေꩻယင်း အောင်သူဘွေးတဲ ထံပါ သူလာ။ ထံသူလာ သူလာန တမန်နတာ သွဉ်တန်ꩻလလနော် သွဉ်တန်ꩻန ပျောက်ထံမတနည်းကျဲ နော် မွေးသွဉ်တန်ꩻ ဖြုတ်ပနတ် ပုံမှန်ကျဲနော်။ အသွဉ်ဒီန တမန်န အိုးခဲတဲ့နော် မန အိုးတဲ့ အိုးတဲ့ ဒီသျာမင်းမကြီး။ သျာမောင်။ သျာမောင် သျာမောင် ကမတန်နော်။ အမောင်ရ။ အဝိသွဉ်ဒီခဲတဲ့နော်။ အဝိသွဉ်ဒီ သွဉ်ပန်တန်နော် ဘန်ကန်နော် သျာမောင် ဘန်ကန်နော် သွဉ်ဒီ မွေးဖဲတဲ့နည်းကျဲနော်။ သွဉ်တန်ꩻနော် သင်လန်းပဲ နဲနော် တဝန်ထဲတဲ့ကျဲနော်။ လဲနော် ချွန်ပလောင်ပဲ။ ချွန်ပလောင်ပဲ လေ အဝ်ႏဒဲ ချွန်ပလောင်ဖဲနန တမန်လဲနော် ပကနန်းနေနော် ပထွားထီလဲနော်။ ထီလဲ အမွေးနော်။ ထီလဲ အဝ်ႏ ပနန်းနေ ကစ်ချောင်းနော် ထွားထီလဲနော် မန ကွဲလန်း။ အမွေး နသွဉ်ကွဲလန်းကျဲ နင်းနော် နသွဉ်ယစ်ခါတရံးနော် ကသွဉ်ဒဲ နသွဉ်နင်းခါပါ ချွန်ပလောင်သွဉ်ပွဲနော် အလိုဒဲ ခါမင်းမဖို့တာ အဝ်ႏဒဲဘင် ခဲကဘင် ငါပါ အဝ်ႏဒဲနော် အမွေး သွဉ်လွေꩻဘက် လွေꩻမွေးမော်ဘက်သွဉ်လဲ။ ချွန်ပလောင်ကိုလလနော်။ အမွေး ချွန်ပလောင်ကိုလလနော် ဘယ် ချီစဲကနဲ တဲကသွဉ် တီဖိုတရံ။ တီဖိုနာ အဝ်ႏနကိုတောင်းနာ နသရာနာ ဘုချီတမန်လဲ။ နေဝင်းထွန်းနော်။ အဝ်ႏ နေဝင်းထွန်း တမုဲင်ꩻနော်။ မွေး နော်၊ မွေး ကသွဉ် တီထံ သွဉ်တန်အောင် ချီဘွေးနော် သရာမောင် သျာနေသွဉ်ယီမဲနော် သျာတဲ့နော် ကိုနော် သျာနေထွန်းယွေလိုကျဲနော် ဒီပါလန်ဒါ အဖေမရဲ့ အဟဲနေသွဉ်ယီလိုအောင်သွဉ် ကျဲကသွဉ်သွဉ်အောင်နေနော်။ ထဲတူလန်းစီ။ ထဲတူလန်းစီ။ တမုဲင်ꩻ ဟဲ့ဒုံမလဲ။ ကမသန်း။ မွေးတော့ တမုဲင်ꩻ ဘက်ချီစဲကတဲတဲ့။ တမုဲင်ꩻနော်။ လဲန်ဝိညာဉ်နဲ့၊ ဝိညာဉ်ကကောနာ ဟဲ့ဒုံအမိဉ်ꩻ မဟိုင်းနဲ့၊ မဟိုင်းဖျားနာ ထဲဝနကုန်း ကသွဉ်တထံငါဝတကနော်။ ကျဲမန်ခါသီးခဲ။ ကျဲမန်ခါသီးခဲနော်။ မွေး။ ကျဲမန်ခါသီးခဲ ပကတနာ မင်း မဟိုင်းနဲ့ သော့ပီးနဲ့။ သွဉ်းသော့ပီး အဝ်ႏဒဲး အလန်ဒျာႏပဲ။ အလန်ဒျာႏပဲ။ အမိဉ်ꩻဒဲး သေငါရဲကော။ အမိဉ်ꩻသေငါ။ အမိဉ်ꩻမာ။ အမိဉ်ꩻ ထွန်းနိုင်။ ထွန်းနိုင်တခါ ထွန်း။ ပေအူ။ ပေအူ။ အလန်ဒျာႏရဲကွေးန။ မွေး အလန်ဒျာႏရဲ။ ကဲနီနီန။ မွေး သီးထောင်အိုင်တောင်ႏကီꩻယင်းကဲနီ။ အိုင်တောင်ႏကီꩻ တန်ကီးလဲပွဲကွင်ကဲနီ။ လဲနီ ခိင်းဝင်သမ်ကဲဝ်အာငါ လူလွင်လိင်းကဲနီ လွင်လဲကဲနီ။ မော်သမ်မော်သီးကဲ။ သီးကဲပထောပ်နီနီ။ မွေး။ ဝင်ဖါဖုံးကူဝင်သမ်အဝ်ႏ ကဲ ခဲကွန်ပုင်း မွေး ကဲ ခဲနဝ်ပုင်းကဲဖုံးနီ။ လွေꩻလဲသီး လွင်ကဲမာꩻသီးလဲ သွဉ်းတောင်ပန်မွေးကဲနီ။ မွေး မန်ခါသီးခဲလီ က သွဉ်းမိဉ်ꩻတဖန်လန်တာခံယိုဒဲး တာကသွဉ်းကဲလီ တာအဝ်ႏဒိုင်လိုꩻခမ်းနီ။ မွေး သွဉ်းခဲလီ ဖန်လန်ဒဲး သီးလန်ပါသီးဖုံး ဖန်လန်ကဲ။ အနွေတပွိုင်နာ လွေꩻလန် သွဉ်းကဲမန်နာ လွေꩻလန် မွေးတာ လွေꩻကခိးလဲ။ လွေꩻကခိးလဲ မီးသွဉ်းမီးခါအင်ထီမာ ကဲမန်ကွဲးထင်ကဲက။ ကဲမန်ထွတ်ဒဲးရင်းနီ။ နဲ ကဲမန်ခါသီးဝဲဒဲး ကဲမန်ဖန်လူဒဲး ဖန်ကဲမန်မီးတာအဝ်ႏကဲဒိုင်သမ်မီးသွဉ်းမီးခါ သွဉ်းသီးလူထဲလဲပင်းထင်ငါပါလီ။ သွဉ်းသော့ပီး ဝင်သုမ်ဒဲး အလန်ဒျာႏရဲနီထဲ ဝင်ငတ်နာဒဲး သွဉ်းတန်ထဲလူဒဲးနီ။ ကဲမန်ငါကို အူမာခါသွဉ်းပျောင်းကို အဝ်ႏနမ်လွေꩻ လွေꩻဒဲး၊ လွေꩻဒဲး၊ လွေꩻဒဲး။ လွေꩻသီးဒဲး၊ လွေꩻ လန်သီးဒဲး၊ လွေꩻလန်သီးဒဲး။ မွေး။ နာဒဲး အဘိုးဘနီ တန်ဝေး တန်ဝေးဘိုးကပ်နီ တမုဲင်ꩻနီ အဘိုးဘနီ။ နအိုင်ဘဝေးနီ ကဲနီ ကသွဉ်းကဲနီ သွဉ်းဒဲးအိုင်ဘဘတာ ယမ်ဂို အိုင်ခါအိုင်ကဲဒဲး ဝေးနီ အဝ်ႏဒဲးအိုင်ညါဒဲးကဲနီနီ ဝါဒဲးကါညါနီ ကါဝါဒဲး အိုင်တမ်ထီဒဲးကဲ လွေꩻဘအန်ဒဲးတလးတဝေးနီ မန်ဒဲးနီနီ သွဉ်း တဒါတပအိုဝ်ႏဒဲး ပအိုဝ်ႏဒဲးဝေးနီ တဒဲးတပအိုဝ်ႏငဝ်း အိုင်ဘတလးတ လူထီပါဒဲး တရီးအိုနဲ ဝင်ခါခဲညါနီ အိုင်ဘတ သွဉ်းသီးကဲတလန်ဒုံကလင်ဒဲး လးဒဲးကဲသွဉ်းနီရပ်နီ။ သွဉ်းနီရပ်နီ။ မွေး သွဉ်းသီးအတာနာ မီးဒဲးပါအိုင်ပါဒဲး အနွောင်ကဲဝ်နာဒဲး သွဉ်းတလးလွေꩻ တလးပါသွဉ်းနီညော့ သီးကိုက်ထိုးနာဒဲး သွဉ်းသီးဖိုးဘဒဲး တမုဲင်ꩻကလဲနာ ကဲဒဲး နဲ သွဉ်းတန်တမုဲင်ꩻကဲဒဲးနဲ သီးထိုးလွေꩻကဲနဲ မီးတာသွဉ်းသီးတန်ဒဲး ဘုန် နမာကွာကဲသွဉ်းသီးဒဲးနဲ ထိုးလွေꩻကဲဒဲး လိုꩻ အသီးသုတ်နာ အဝ်ႏဒဲးကဲ မီးငါထီကဲနာ ထိုးလွေꩻပွိုင်ကဲနဲ ကဲမန်နာလွေꩻကဲငါတဘုန်ဒါ အပူဘွားလွေꩻဒဲးခဲ။ သီးထိုးလွေꩻနာ တမုဲင်ꩻ လိုꩻမူကင်နာ လိုꩻအရဲသနာ နကနာ ထိုးပွိုင်။ မွေး သွဉ်းကထိုးလွေꩻကဲနာဒဲး အဝ်ႏဒဲး သွဉ်းသီးလွေꩻရပ်နာ သွဉ်းသီးလွေꩻရပ်နာ ငါထီဒဲးကဲကဝ်ဒါနဲ သွဉ်းသီးလွေꩻ အဝ်ႏဒါဝါဒဲးခဲ။ တမုဲင်ꩻ နာꩻထင်လိုꩻမူကင်နာ နတာထင်ဘိသွဉ်းနီနာ တလး။ မွေး သွဉ်းနီ တလး ကလင်းနာ ကလင်းနာ နာꩻအဝ်ႏဒဲး နွောင်ကဲဝ်။ သွဉ်းနဲ တပွိုင်ကထွားဒဲး လိုꩻမူကင်အကလီနဲနာ နာꩻအဝ်ႏကဒဲး။ မွေးတာ သွဉ်းတဝ်းဒါ သွဉ်းသီးအဝ်ႏဒဲး မုန်ပွန်။ အဝ်ႏဒဲးမုန်ပွန်နာ။ မွေး။ မုန်ပွန်နာ နကိုနာ မာꩻလဲတမုဲင်ꩻ။ နေဝင်းထွန်း ပီပီရီဒဲးနဲ မာꩻဒဲး သင်မာꩻခဲနဲ ပီပီရီဒဲး တာသွဉ်းလွေꩻနဲကဲ နေဝင်းထွန်းကဲ တမွေးတနီဒဲး သာထင်ကိုနဲ သွဉ်းသီးနာ သူဖဲကါဖျင်သမ် အဝ်ႏဒဲး ထွဉ်မာꩻကဲနဲ ထွဉ်ဖျင်ဝေကဲ သွဉ်းထင်အိုင်ကဲဒဲး နဲလူသမ်လူမ်တာလွေꩻဘသွဉ်းပျောင်းကဲ လွေꩻလွဉ်ကဲနဲ။ ခါကဲနကလွဉ်အိုနဲ မူကင်ကဲတမုဲင်ꩻဒဲးနာ တာတုမ်လီဒဲးနဲနာ။ တာတုမ်လီမွေးလဒုံနာ သခွန်း သဆစ်။ သဆစ်။ သဆစ်နာ။ နာꩻအဝ်ႏဒဲးတာတုမ်လီကိုနာ နာꩻသမ် ပန်နာ။ မွေး ကသွဉ်းကွီခါနဲ သွဉ်းကွီလွေꩻခဲကဲနဲ ပါလွေꩻယင်ကသွဉ်းကွီကဲနဲ နာ သရာမောင်နဲ တပင်သဆစ်နာနဲ သရာမောင်နဲ။ ပန်အိုဒဲးလနဲ။ မွေး ပြန်အဝ်ႏ 15၊ မန်အဝ်ႏ 15 ယံဗာႏ။ နယူအဝ်ႏနေ မွေးကဲနေ၊ နမဲဉ် ထာꩻလနီ။ မွေး သွဉ်း ကပ်ပါခါမငါ ဝင်ꩻတွယ်ꩻကျာꩻနေ၊ ဝင်ꩻအံႏနွောင်ꩻကျာꩻဒျာႏ၊ ဝင်ꩻတွယ်ꩻ ဆီသမ်မွေးတဝ်း သမ်အာ၊ သမ်တွယ်ꩻ ဒုံကခါကျာꩻနေ၊ ခမ်းသမ် မွိုးဖါမဲ့ငါကျာꩻဒျာႏ။ အမ်တကျောင်ပင်သင်နေ။ မွေး မွန်ဒဝ်ကျာꩻဒျာႏ။ အတန်နဝ်ꩻ ဘူလီမူကီ မွန်ဒဝ်။ မွေး မွန်ဒဝ်ကျာꩻ တွယ်ꩻ မွေးနေ၊ သွဉ်းမွေးထီ ထန်ႏလေသေဒျာႏနေ၊ လေသေဒျာႏကျာꩻနေ၊ လေသေတဲ့ သွဉ်း ဆဲင်သား ဘွဲသား သွဉ်းတဝ်း သီးတာ သွဉ်းငါကျာꩻနေ၊ သွဉ်းသမ်လေသေ သွဉ်းငါကျာꩻ သွဉ်းသီးသဲင်ခဲဒျာႏ၊ အုံဗာႏတဲ့ သွဉ်းသီးတဲ့ သွဉ်းငါခိုက ဘုမ်၊ သွဉ်းငါဗာႏ ခိုငါ ဘုမ်၊ သွဉ်းနမ်ဖင်းဒျာႏ ယိုင်ဘုမ်ကျာꩻနေ။ နီနွဲလတ်မီးဖဲဒျာႏ။ စီတူဒဲက နဝ်ꩻ စီခွန်နီဒဲနေ။ စီခွန်နီဒဲ။ ဝါအီႏကျာꩻနေ၊ တတန်နီက တတွားကျာꩻ ဘုံမဲန်ရော၊ ရောတန်မဲန် စီသွီကျာꩻနေ၊ နဝ်ꩻ အမဉ်ꩻတမုဲင်ꩻ၊ အောင်တန်။ အောင်တန်။ ပစီနတဲ့လို စီဗေးချောင်းခမ်းနဝ်ꩻ ယဖဲနေ၊ တအလန်အုံ သွဉ်းဒုံကတဲ့ကျာꩻနေ၊ ယံအောင် တဲ့ အလိုကဲနဝ်ꩻက လဲန်ဒဲကော ဆာယအလိုကဲနဝ်ꩻ စီဗေးချောင်းနတဲ့ စီဗေးချောင်း အနုဲခမ်းကျာꩻနကို။ မွေးတာ အောင်ချောင်းလန်နီဒဲနေ။ စီဗေးချောင်း၊ စီဗေးချောင်း၊ ပစီဗေးချောင်း။ ကဆာဝီတဲ့ မွေးတဝ်း၊ အလလန် အခမ်းအဘူးဘူးနီနဝ်ꩻ နဲနကထီႏဒဲ နမဲ့ငါ၊ နဲနခါတဲ့ နထီႏဒဲ နမဲ့ငါနေ။ မွေး ထီႏဒဲနမဲ့။ နတထီႏဗာႏတဝ်း၊ နမဲ့ဒဲ အလလန်ခါ ယတအသွဲတဲ့နတဲ့ ဟုံးဗာႏအာနေ။ မွေး နတဲ့ အလလန်တဲ့ အသွဲတဲ့ သွဲထီႏဗာႏတလန်တဲ့ အသွဲတဲ့သွဲနီဒဲ၊ အသွဲတဲ့ ထုံးမွေးတဲ့ သွဉ်းတစီတောင်းကျာꩻနေ၊ သွဉ်းဒုံမီးရိုး ဘရိုအုံ ဒုံမကလင် ဒုံစဲင်ကနဝ်ꩻ အုံဘဲကျာꩻနေ၊ ဘရိုထွာလွေꩻကနဝ်ꩻ ထွာဝဲကျာꩻ မဲ့လဲလွေꩻကျာꩻလါကျာꩻနေ၊ ပလဲတဲ့ အမွေးခွန်နီ သွဉ်းနီနဝ်ꩻ တမွေးကျာꩻနေ၊ တမွေးဒဲနေ၊ တချုံလီကူဒဲနေ၊ အပီနရကစီနေ။ တမွေးအစတဲ့ တချုံလီတနီꩻဒဲ မဉ်ႇသွဉ်းဒုံ ကွီထန်ႏနေ၊ ဆာလွေꩻတနီꩻ တနီꩻစက်ချစ်နေ။ အဝေကဲ အသွဲစီနတဲ့ အဝ်ႏစောဒဲ တနီꩻစက်ချစ်ကတော။ မွေး ကတောနေ၊ ကသွဉ်းအလန်နေ ယကိုနေ၊ ကသွဉ်းအီလန် မွေးရောင်နီယဝဲနေ၊ ဟန်ႏနီယဝဲ စီဟီနေ၊ စီဟီနလီခွဲကျာꩻနေ၊ ဖဲတူလန်စီနေ၊ မွေးစီအဝ်ႏ သုဖဲတဲ့ မွေးစီခုံစံပိုအဝ်ႏကိုက်ကဲနဝ်ꩻ သမ်ထန်ႏလို နသုတဖဲ့ꩻကျာꩻနေ၊ ထန်ႏလွေꩻအုံလဲဝ် ခမ်းတဖဲ့ꩻ သမ်ကိုက်ကဲနဝ်ꩻ ထွာဒဲကဲစံ၊ ထွာဒဲကဲစံ တဖဲ့ꩻကျာꩻနေ၊ နီနဝ်ꩻကျာꩻတဲ့ ပနဲ သမ်သွဲစီထွဲကျာꩻနေ၊ မွေးစီတဲ့ အုံနင်ဒုံမ သွဉ်းနီနဝ်ꩻကဲ ခမ်းနင်ဒုံ သမ်အလန်ကဲပိုနဝ်ꩻသမ် မွေးစီတဲ့ ကျိုးစီနဲဒျာႏနမ်နီ။ ကျိုးစီဒျာႏနမ်နီ။ မွေး ကျိုးစီဒျာႏနမ်နီ။ နဲဒုံ နဲဝွေꩻသီးလိုဒုံကျာꩻနေ၊ မင်းကျိုးနဲ ဝွေꩻသီးသမ် နမဲန်အန်ထုတဝ်း၊ သမ်ထွာဒဲကဲ မန်စံမန်တဝ်းကျာꩻနေ၊ အန်ဘတ်တယဝ်ကျာꩻနေ၊ အလိုကျာꩻ။ အဝ်ႏနုံက တလာလမဲလော၊ အဝ်ႏတလာတောတောင်းနေ၊ မခါနုံယဝ် ဟိုနဲဒုံ သမ်ထန်ႏလိုလဲနီ၊ ဒင်စဲင်နဲ ပီဒိုဟုံတမဲ စံမန်ဟုံတမဲလိုနဲ၊ ဒင်စဲင်တော အတောစဲင်မွေးတခိုနေ၊ မွေးနီ မွေးနထီႏဗာႏနီ။ မွေးကျာꩻတဲ့ မွေး အတောစဲင် ဒင်စဲင် ဝင်ꩻစံကဲကျာꩻဘုံနဲ။ စံကဲ ဝင်ꩻဒင်စဲင်။ မွေး နတဲ့ ကသွဉ်းထီႏဗာႏနီ မွေး၊ နလမ်းနဲ တဲ့လင်တဲ့ ဒင်စဲင် စံဟူဝါကျာꩻတဲ့ ကသွဉ်းထီႏဗာႏ တထီႏဗာႏ ပီဒိုကျာꩻတဲ့ ဒင်စဲင်မွေးကျာꩻ။ ကျာꩻနေ တမွေးတော ကထွာဒဲ ပီအိုနဲရော၊ အိုနဲတဲ့ ယိုနဲအိုဒိုနဲရော၊ ဝွေꩻသီးဒိုတောနဲ။ ဝွေꩻသီးတဲ့ ထူဒဲနီ၊ အီဒဲမန်ကဲနီမန်နီနဲ။ ဝွေꩻသီးတဲ့ ထူဒဲနီနဲ။ ထူဒဲနီ။ ဒဲနီ ဟုံနဲ စကျိုးဖဲနဲ တမွေးရော၊ နဲဒဲအိုဘွားဒဲ တထူတဝ်း၊ စံမန်တရဲ အတောစဲင်မွေးတခိုဗာႏ၊ ဘရိုတခိုတန်ငါ သွဲမကီနဲ၊ ထူစဲင်နဲ တလူနဲ အဝ်ႏနဲ၊ အိုတဲ့ အိုဘွားဒဲ တထူတဝ်းနဲ၊ အဝ်ႏနဲ တမွေးနဲ၊ ဝွေꩻသီးတဲ့ ဝွေꩻသီးဒိုဒဲ ဒိုလန်တဝ်းဒဲ တမွေးနဲ။ အိုလင် တမွေးတဲ့ အလင်တဲ့ ကသွဉ်းတစီတနီꩻ ခွဲသုမ် ကဝီဒလိုကျာꩻတဲ့ ထူနဲလဲ ကျိုးနဲဒုံသမ်နဲကျာꩻနေ၊ ခွဲသုမ် ခွဲနီ ခွဲတာဒုံတဲ့ ထူသမ်နဲကျာꩻနေ၊ ကျိုးနဲဒုံသမ်ကျာꩻနေ၊ တနီꩻကီဗာႏနဲကျာꩻနေ။ သမ်နဲတဲ့ ယိုတဲ့ စက်ချစ် ခွဲနီ ခွဲသုမ်နဲ။ မွေးတာ အဝ်ႏနီတဝ်း၊ သမ်စီတဲ့ ခွဲလင်နဲကျာꩻနေ၊ ခွဲလစ်ꩻထုံးကျာꩻနေ၊ သမ်စီကလီအုံ နဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻဒဲ တမွေး တာတပ်ဒဲ တာယိုလဲကျာꩻနေ၊ ခွဲလစ်ꩻနဲတဲ့ အဝ်ႏလိုစဲကျာꩻနေ၊ ထန်ႏခွဲလဲကျာꩻနေ၊ တဲ့လဲ ကျိုးနဲ သမ်စီထီႏဗာႏ အဝိညာဉ်ကျိုးနဲ၊ အဝ်ႏသမ်ထီတာ ခမ်းနဲ တွဲစီနဲ၊ လင်နဲကျာꩻတဲ့ ထီႏဗာႏနဲ။ ပန်ကျာꩻနေ ခမ်းသားအလောင်းနေ ဝွေꩻသီးနိကနမ် တပီနတွားမွေးနကျာꩻနေ၊ ပီနလဲတဲ့ နီမတမွေးတနီꩻ ကဒိုတဲ့အတေနဲ၊ ခမ်းသားယုံကျိုးတနီꩻ လဲနကျာꩻနီ၊ နီအလိုစီခါဝဲနီ၊ မွေးဟောင်း မွေးတဟောင်း ဝင်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဒိုလနဲ၊ ခွဲတနီꩻ ယုံမကခါ ယုံမတခါနေ၊ အစီနေ အဝ်ႏနကိုထန်ႏဒဲနေ၊ ကျာꩻနေ၊ ယိုမွေးတရာနေ ယုံစီဗာႏနဲ။ ကသွဉ်းဒဲ ကသွဉ်းငမ်းအဝ်ႏဒဲ ကတစီနနဲ၊ မွေးတာ မန်ကိုဒျာႏကျာꩻနေ၊ ပအိုဝ်ႏဒျာႏကျာꩻနေ၊ ဖန်းလွေꩻ မဟာမိတ်ဖဲ့ꩻ အလိုကဲနဝ်ꩻ စီပါတဲ့ လက်နက်နီနဲ၊ ဘာအံတုံးပဘါတဲ့ ယလဲင်ဒျာႏ၊ ယလင်နဲထီပန်ကျာꩻနေ၊ ယလင်နဲထီပန်ဖဲကျာꩻတဲ့ အဝ်ႏဒဲနဲ ကလိုဟိနဲ၊ တနတ်ရာအဝ်ႏ ပြည်သူ့ဒျာႏ၊ ယဝွေꩻသီး ဝဲငါဒျာႏကျာꩻနေ စီ တဝါသနာဒုံ ဖဲနဝ်ꩻကျာꩻနေ၊ ဖဲနဝ်ꩻ သမ်အံႏနွောင်ꩻမွေးစံကို၊ ဘဝွေꩻသီးဟဲ့ꩻကျာꩻတဲ့ ဘလွေꩻနွောင်ꩻတဝ်း၊ သမ်ကွီမင်တလာနုစီ ယုံမဒိုင်နီမွေး၊ သွဉ်းသီး ကဲငါတဲ့ အဝ်ႏနီနော်နဲ၊ သွဉ်းသီးနပါ ဒုတိယကို မန်ပါ တတိယကိုနဲ၊ သွဉ်းသီးပါ ဒုတိယကို၊ သွဉ်းသီးကဲငါနေ အဝ်ႏကူမဒို တစ်တရိုက်ပါ အဝ်ႏနော်နဲ၊ သွဉ်းသီးနတဲ့ အရီကက်နီမွေး။ ရီပနဲ ဘမတ်မူကင်ပါတဲ့ ချွမ်ယနဲ၊ ထီယိုတဲ့ နဝ်ꩻချွမ်တဲ့ ချွမ်တဟန်ခမ်းယို ကျူပ်ကျာꩻနေ၊ ချက်ချေ ဘတမုဲင်ꩻတဲ့ အန်ကွခဲင်ဒျာႏကျာꩻနေ၊ တဲ့ ခွိုက်ကွင်းပါ ကရိုꩻတမုဲင်ꩻနေ၊ ကဟုညါဟုနဲ၊ နသမ်အဝ်ႏ စုဝေးနေ၊ ပီစုလာလနဲ၊ စုဝေးစုလာလနဲ၊ အဝ်ႏစုဝေးနေ၊ ကွန်နေ ကျာꩻမန် ကခါသီးဒဲ ပီကမဲ့ဆာတနဲ၊ ဟုနတလဲနေ၊ မွေးနကွန်။ မွေးနတဲ့ မွေး။ 17 ခါနဲ၊ 170။ မွေးတထဲတဲ့ ကတမုဲင်ꩻ ပနဲ၊ 15 ဖြာꩻမွေးနဲ၊ 15 ဖြာꩻမွေး၊ 170 တဲ့ မွေးတနဲ။ ခါသီး မနဲ မနဲဝွေꩻသီး ကျာꩻမန် 11 ကျာꩻ ကျိုးချုံတဲ့ သမ်ထိုးလွေꩻတဲ့ ပွိုင်းကျာꩻ တဖဲ့ꩻကျာꩻနေ၊ ခါသီးကျာꩻနေ၊ လိုချောင်းတဲ့ ပါဒဲနီနေ၊ ကျိုးလုမ်တဲ့ ပါဒဲနီ၊ ကျိုးလုမ်တဲ့ ပါအောင်စုံ နောင်ခါတဲ့ ပါ ကျိုးခါနေ၊ ကျာꩻမန်တဲ့ ပေါင်းကျိုးခဲတဲ့ ပူဘွားနီနေ ကျိုးခဲယို။ စုမဲင်ဖဲ့ꩻ ဟိုပုံးကြီးတဲ့နဲ၊ နဖဲ့ꩻနေ ကျာꩻမန် မနဲဝွေꩻသီး ပူဘွားကျာꩻနေ၊ သမ်အလဲန်လွေꩻ ဝွေꩻသီးဖဲ့ꩻ ပူဘွားဖဲ့ꩻကျာꩻတဲ့ သမ်ဖန်းသိုင်းခုန်ဝါ ပျောက်ဒုံ သမ်ကဲကျာꩻနေ၊ သီးလင်ချွမ် သမ်လင်ချွမ်တဲ့ မန္တလေးဖဲ့ꩻကျာꩻ လင်ချွမ်ခဲကျာꩻတဲ့ သမ်တန်းထန်ႏကျာꩻ၊ မနဲ သွဉ်းနဲမန် ကနပ်တလင်မန် ထန်ႏကျာꩻလို သပောင်စုရဲနဲ။ ထန်ႏ ဝက်ခုတ်တပ်နဲ၊ ဝက်ခုတ်တပ်နဲ၊ တိုက်ပွဲနဲ မန်ထွား၊ ယင်းပူ ယင်းမန်ကဲထွားလဲ ပွဲနဝ်ꩻ ကူကါနီ တောင်ပလာညါ မန်နီမဲင်ကော။